Oy, adi na, pare. Badaw nga piste ka, pitsil adto. Dako ta kardero. May adto takop. Diri baso. Pitsil. Amo man ina nakon na. Badaw nga piste ka. Badaw. Dako ta kardero. Inudod ko ta Shopee. Kumakapoy ba nga mga tiga anda, pare? Ambot ko na niya. Mahuram man hin kaldero ngan hin pitsil, kay taragayan ko niyan. Ambot ko na ni. Maupay, pare! Maupay! Kabubungol man niya akon pare. Ano, pare? Ay. Piste ka na, dunay ka man niya, nagpipinahilot in madi. Kuan. Ano? Mahuram gad ak ha imo hin kaldero ngan hin pitsil, kay mag-iinom-inom kami niyan itin madi. Kuan. Takon kardero, bag-o ito nga, bag-o pa la ako mabuti kang Shopee. Tapos, na pitsil bag-o gihap ito. Sige, lagi, ano, ibabalik ko man. Kaya, diri, magbi-birthday ako buwas, di buko. Oh, makataw ko, ha? Oo, sige, sige, waray problema ako. Anay, anay, kukuhaon ko, kardero ngan pitsil. Oh, mga dagko la, pare, ha, mga dagko hinduro. Oh, sige, sige. Iya, bahad nga pini akon pare. Mapikon na akon kardero. Oy, hinaya ini ha, nga piste ka, kay bag-o ini. Oh. Adi pitsil. Kuan ini, butang hin chlorine, kita mo hin pag-inom, ha? Oh, sige, sige. Hinaya. Oh, bag-o ko ini ginkuha ha Shopee, hinaya, bay mabuho, ha? Oh, amo na ito nim pinakadako ini, pare, nga kuan. Oh, bag-o ito. Oh, di na mag-iya, makadi na ako. Oh, sige, sige. Papay ko kun may taga na sura. Dako rin ni pare nga piste. Iya, adi tulo na ka semana. Nasiring iya, igbabalik niya dayon katima't iya birthday. Bilis, di waray na iya. Magtaga akon bisla. Tambok piste iya, kakadtuon ko, kay gagamiton ko liwat. Piste iya. Kumakapoy-kapoyan. Salamat na la gihapon nga natalwasan na aton dibo. Yana, adi makapoy-kapoyan ta'k lawas. Okay. Oy! Alakad ka nga piste ka. Nasiring ka nga katima'n imo gamit, ibabalik mo na an kardero ngan pitsil. Ano? Humuram man ak ha imo, pare. Alakad ka, tulo na ka semana tikang an paghuram nimo. Waray ka naman la, piste ka, magtsat ha ako niya. Masig ka nga din tambok. Piste ka. Anay, kakadtuon ko anay, kun adi didi, kakadtuon ko. Dali, dali. Amo na timo, ginpipen ko na akon. Oy, adi na, pare. Badaw nga piste ka, pitsil adto. Dako ta kardero. May adto takop. Diri baso. Pitsil. Amo man ina nakon na. Badaw nga piste ka. Badaw. Dako ta kardero. Inudod ko ta Shopee. Pagkabuwaon, pare, amo ina nakon ginhuram ha imo. Baso ngan hin gutiay nga kaldero. Diri pa, diri baso. Pitsil. Bag-o to nga pitsil ngan hin kardero. Waray man, didi amo man la ini. Ano ba gani ko pa niya nga iba? Waray na. Badaw nga piste ka. Kababag-uhan na ito na. Karasi ni Black Dust tim ulo. Sige, sige, piste ka. Di ka na makoturaton. Badaw nga piste iya. Ginhimo pa ak niya nga limtanon. Piste iya, makadi ako.